Askar wakipxaraya Bolivia TV uñtaniri, jurata marka markachirinaka. Anuario 2023, juyast'ayäwinktanwa Identidades Aymara wakichäwinxa jichhakamaxa kunaymani amtanakar phuqhäwiwa utjawiraki. Jilpachaxa marka markachirinakawa aka wakichäwiru puriniwayapxi. Jupanakawa amtanakapa uñt'ayawayapxaraki. Jilpachaxa wayna tawaqunakawa aka wakichäwiru puriniwayapxi. Jupanakaxa kunatix aka maraxa Gobierno Nacional tuqitxa Año de la Juventud sasina amtäwixaya utjawaychixa. Ukhamäpinwa akhama phuqhäwinakaxa Bolivia TV Identidades Aymara wakichäwinxa utjawiraki. Provincia Los Andes, Isla Suriqui tuqiraw jikxatastar, provincia Aroma tuqiraw jikxatastar, municipio de Calamarca. Allalla, jilata Víctor, walik purt'atax sasin juparu. Runata warmi, warminaka, wali ch'amani, maqallxama. Aka 2023 maranxa Identidades Aymara wakichäwinxa kunaymani amtanakar phuqhäwiwa utjawayi. Jichhakamaxa walja marka markachirinakawa amtanakapa arsusiñatakixa wakichäwiru puriniwayapxaraki. Jupanakaxa cultura, saräwinakata, política, kuna luräwinakasa Bolivia markasan utjaski, economía, qullqi tuqi, educación, yatiqäw yatichäwi, ukhamaraki medicina natural, kuna qullasïwinakasa, suyunakasanxa utji, uka tuqinakatwa arsuwayapxaraki. Ukhamaraki aka wakichäwinxa danzas autóctonas, kunaymani thuqhüwinakasa uñt'ayasiwirakiwa. Yamakisa RPOs Bolivia, Sistema de Radio de los Pueblos Originarios de Bolivia tuqina yatirinakaxa, municipios markanakatwa kunaymani yatiyäwinaka, amtanaka uñt'ayawayapxaraki. Jilpachaxa aka wakichäwinxa wayna tawaqunakaruwa jist'arasiwayi, kunatixa aka maranxa Gobierno Nacional tuqitxa Año de la Juventud sasina amtäwixaya utjawaychixa.